ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານ. ຈະພາບັນດາທ່ານ ແລະ FC ມາເບິ່ງກ່ຽວກັບບັນຫາການພິຈາລະນາຄ່າລ້ຽງດູລູກເນາະ, ການແບ່ງປັນສິນສົມສ້າງ, ການຄຸ້ມຄອງລູກພາຍຫຼັງການຢ່າຮ້າງຫັ້ນເນາະ. ໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້າວ່າຄູ່ຜົວເມຍໃດໜຶ່ງເນາະ ມີຄວາມຂັດແຍ່ງເກີດຂຶ້ນ ຖືວ່າຈະມີການຢ່າຮ້າງເກີດຂຶ້ນຫັ້ນນະເນາະ. ສະນັ້ນລະມັນຕ້ອງກ່ຽວພັນເຖິງບັນຫາລູກ, ບັນຫາຊັບສົມບັດຂອງຄູ່ຜົວເມຍເນາະ. ສະນັ້ນລະເຮົາຈະມາແບ່ງກັນແນວໃດ, ເຮົາຈະເຮັດກັນແນວໃດເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງ ສົມມຸດວ່າ ຄູ່ຜົວເມຍໜຶ່ງເນາະ ຢ່າຮ້າງກັນເກີດຂຶ້ນ, ມີທັງລູກ, ມີທັງຊັບເດີມ, ມີທັງສິນສົມສ້າງຫັ້ນເນາະ, ຈະແບ່ງປັນກັນແນວໃດ ແລ້ວກໍຈະຄຸ້ມຄອງລ້ຽງດູລູກຄືແນວໃດເນາະ. ສະນັ້ນມາເບິ່ງຄລິບນີ້ ເຮົາຈະໃຫ້ຄຳຕອບດັ່ງນີ້ເນາະ. ໝາຍຄວາມວ່າ ສິນສົມສ້າງເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ມາແບ່ງກັນເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ, ຫານເຄິ່ງເນາະ. ຖ້າວ່າເປັນສິນສົມສ້າງ ຫານເຄິ່ງ, ຜົວເຄິ່ງໜຶ່ງ ເມຍເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກະສ່ວນຊັບເດີມຫັ້ນເນາະ, ຊັບເດີມຫັ້ນໝາຍຄວາມວ່າ ເປັນຂອງຝ່າຍໃດ ກໍໃຫ້ຕົກເປັນຂອງຝ່າຍນັ້ນເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງວ່າ ເງິນ 10 ລ້ານເປັນຂອງເມຍ ກໍໃຫ້ຕົກເປັນພູດຂອງເມຍ ໂດຍຈະບໍ່ນຳມາແບ່ງປັນເນາະ. ລົດຈັກຄັນໜຶ່ງເປັນສິນຊັບເດີມຂອງຜົວ ກໍໃຫ້ຕົກເປັນພູດຂອງຜົວ ຈະບໍ່ກ່ຽວໃນການແບ່ງປັນເນາະ. ບາດນີ້ໃນກໍລະນີສິນສົມສ້າງ ຫາກເປັນເຮືອນເນາະ ເປັນດິນສວນ ສົມມຸດວ່າຊີ້ເນາະ, ເຮົາກໍຈະຫານເຄິ່ງເນາະ, ຈະຫານເຄິ່ງ ຫານເຄິ່ງ ແບ່ງເຄິ່ງກັນ, ເວັ້ນເສຍແຕ່ວ່າຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນເນາະ ໄປກະທຳຜິດຕໍ່ສາຍຜົວເມຍ, ກະທຳຜິດຕໍ່ສາຍຜົວເມຍ, ຜົວລັກໄປຫຼິ້ນຊູ້ບໍເນາະ ຫຼືວ່າເມຍລັກໄປນອກໃຈ ໄປມີຊາຍໃໝ່ບໍ ຊີ້ນະເນາະ. ຝ່າຍທີ່ກະທຳຜິດຫັ້ນນະ ຖືວ່າຈະໄດ້ຮັບພຽງແຕ່ 1 ສ່ວນ 3 ຂອງສິນສົມສ້າງຫັ້ນເນາະ, ສ່ວນ 2 ສ່ວນ 3 ຫັ້ນຈະແມ່ນຜູ້ທີ່ບໍ່ໄດ້ກະທຳຜິດ ຈະເປັນຜູ້ເອົາເນາະ, ຈະເປັນຜູ້ເອົາ. ບາດນີ້ກ່ຽວກັບບັນຫາລູກເນາະ, ບັນຫາລູກ ຖ້າມີການຢ່າຮ້າງເຮັດແນວໃດເນາະ? ກ່ຽວກັບບັນຫາລູກຫັ້ນ ໝາຍຄວາມວ່າ ລູກ ຫາກວ່າອາຍຸຍັງບໍ່ຮອດ 7 ປີເນາະ, ຍັງບໍ່ຮອດ 7 ປີ ຍັງບໍ່ຮອດ 7 ປີຫັ້ນນະເນາະ, ຖືວ່າສານ ຫຼືວ່າຕາມກົດໝາຍແລ້ວເນາະ ແມ່ນຈະມອບໃຫ້ຢູ່ນຳຜູ້ເປັນແມ່ ເນາະ, ມອບໃຫ້ຢູ່ນຳຜູ້ເປັນແມ່. ຖ້າວ່າຫາກບໍ່ຮອດ 7 ປີ ຊາຍກະຢ່າ ຍິງກະຢ່າເນາະ, ຖ້າວ່າບໍ່ຮອດ 7 ປີໃຫ້ມອບຢູ່ນຳແມ່, ເວັ້ນເສຍແຕ່ວ່າແມ່ຫັ້ນຫາກບໍ່ເຫັນດີຮັບເອົາເນາະ, ບໍ່ເຫັນດີຮັບເອົາ ຫຼືວ່າແມ່ຫັ້ນເນາະ ເງື່ອນໄຂໃນການລ້ຽງດູລູກອາດຈະບໍ່ດີເທົ່າກັບພໍ່ບໍ ສົມມຸດວ່າເນາະ, ບໍ່ດີເທົ່າກັບພໍ່ ອັນນະ. ສະນັ້ນແລ້ວຈຶ່ງວ່າຈະຕົກໄປຢູ່ ຫຼືວ່າຈະໃຫ້ຜູ້ເປັນພໍ່ຮັບໄປລ້ຽງດູເນາະ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າແມ່ມີຄວາມສາມາດໃນການລ້ຽງດູ ມີເງື່ອນໄຂສະດວກ ເນາະ ຫຼືວ່າແມ່ຫາກເຫັນດີຮັບເອົາ ຖືວ່າຜູ້ເປັນແມ່ຈະໄດ້ຮັບສິດໃນການລ້ຽງດູລູກທີ່ວ່າບໍ່ທັນຮອດອາຍຸ 7 ປີເນາະ, ບໍ່ທັນຮອດ 7 ປີ. ບາດນີ້ ຖ້າຫາກວ່າລູກຫັ້ນນະເນາະ ອາຍຸເກີນກວ່າ 7 ປີຂຶ້ນໄປແລ້ວຫັ້ນນະເນາະ, ໝາຍຄວາມວ່າຕ້ອງຖາມຄວາມເຫັນຂອງເດັກ ເນາະ, ເດັກ ຖາມຄວາມເຫັນຂອງລູກຫັ້ນແຫຼະເນາະ, ລູກຈະຢູ່ນຳຜູ້ໃດກໍຈະໃຫ້ຢູ່ນຳຜູ້ນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ສຳລັບບັນຫາການແບ່ງປັນລູກເນາະ. ບາດນີ້ໃນກໍລະນີເນາະ ໃນກໍລະນີທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ຫັ້ນເນາະ ຫາກບໍ່ເຫັນດີຮັບເອົາທັງສອງ ພໍ່ກໍບໍ່ເອົາ ແມ່ກໍບໍ່ເອົາ ໄປທາງໃຜທາງມັນວ່າຊັ້ນເນາະ. ຄືເຂົາວ່າຫັ້ນນະ ພໍ່ໄປທາງ ແມ່ໄປທາງ ລູກໄປທາງຫັ້ນເນາະ, ບໍ່ເຫັນດີຮັບເອົາ ຫຼືວ່າທັງຜົວທັງເມຍ ທັງພໍ່ທັງແມ່ ຫາກບໍ່ເໝາະສົມເນາະ ໃນການລ້ຽງດູລູກ ເປັນຄົນເກເລບໍ ເປັນຄົນເສເພບໍ ສົມມຸດວ່າຊີ້ນະເນາະ, ເປັນຄົນບໍ່ອອກແຮງງານຊີ້ນະເນາະ, ຄົນ ຄົນບໍ່ດີຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າຄວາມໝົດຊັ້ນເນາະ, ຫາກບໍ່ເຫັນດີຮັບເອົາເນາະ, ສານກໍຊິວ່າຈະພິຈາລະນາມອບໃຫ້ບຸກຄົນທີສາມເນາະ, ບຸກຄົນທີສາມ, ບຸກຄົນທີສາມກໍຈະເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງສອງຝ່າຍຫັ້ນແຫຼະ, ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ເປັນຍາດ ເປັນຕິພີ່ນ້ອງ ຫຼືອື່ນໆ, ຈັດລຽງລຳດັບຕາມຍາດ ຖັດໆໆກັນໄປເນາະ, ນັບແຕ່ຍາດທີ່ໃກ້ຊິດລົງໄປຕາມລຳດັບເນາະ. ອັນນີ້ຖືວ່າໃນບັນຫາກ່ຽວກັບການພິຈາລະນາການລ້ຽງລູກ ແລະກະການແບ່ງປັນກ່ຽວກັບຊັບສົມບັດເນາະ ຂອງຄູ່ຜົວເມຍ. ບາດນີ້ກ່ຽວກັບການສົ່ງ ການຍື່ນໃນການລ້ຽງດູລູກເດ້ເນາະ ຈະເຮັດແນວໃດ? ສົມມຸດວ່າຫຼັງຈາກແບ່ງ ຫຼັງຈາກຢ່າຮ້າງກັນແລ້ວເນາະ ມີລູກໜຶ່ງຄົນກໍຢ່າ ສອງຄົນກໍຢ່າ ສາມຄົນກໍຢ່າເນາະ ຈະສົ່ງດ້ວຍວິທີໃດ ຈະເຮັດແນວໃດ ສົມມຸດວ່າຊີ້ເນາະ. ໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້າຫາກວ່າຢ່າຮ້າງກັນປຶບເນາະ ຢ່າຮ້າງກັນໄປແລ້ວເນາະ ຖ້າຫາກວ່າມີສິນສົມສ້າງ ເນາະ ກໍລະນີວ່າມີສິນສົມສ້າງເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າກໍໃຫ້ແບ່ງເອົາ 1 ສ່ວນ 3 ຂອງສິນສົມສ້າງເນາະ 1 ສ່ວນ 3 ຂອງສິນສົມສ້າງ ມາເປັນຄ່າລ້ຽງດູລູກເນາະ ມາເປັນຄ່າລ້ຽງດູລູກ ແຕ່ວ່າໃນກໍລະນີສິນສົມສ້າງຫັ້ນ ຫາກບໍ່ພຽງພໍກັບການລ້ຽງດູລູກເນາະ ເພາະວ່າລູກຈະລ້ຽງຮອດ 18 ປີເດ້ເນາະ ບໍ່ພຽງພໍກັບການລ້ຽງດູລູກ ໝາຍຄວາມວ່າກໍຕ້ອງແບ່ງເປັນໃຫ້ຜູ້ທີ່ມີພັນທະລ້ຽງລູກຫັ້ນເນາະ ສືບຕໍ່ລ້ຽງລູກແຕ່ລະຄົນເປັນແຕ່ລະເດືອນເນາະ ຕາມອັດຕາຄ່າຄອງຊີບໃນແຕ່ລະໄລຍະເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງເນາະ ຄືຂ້າພະເຈົ້າຍົກຂຶ້ນເມື່ອກີ້ ຖ້າຫາກວ່າຜົວເມຍເນາະ ປະກັນໄປແລ້ວຫັ້ນນະເນາະ ແລ້ວລູກຕ່ຳກວ່າ 7 ປີຢູ່ນຳແມ່ ມີລູກຄົນດຽວຊະເນາະ ໃນການຄິດໄລ່ງ່າຍວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ມີລູກຄົນໜຶ່ງອາຍຸ 5 ປີຢູ່ນຳແມ່ ສົມມຸດຊີ້ເນາະ ເອົາສິນສົມສ້າງມາຫານສາມ ຜູ້ໜຶ່ງພໍ່ ຜູ້ໜຶ່ງແມ່ ແລະ ຜູ້ໜຶ່ງລູກ ແຕ່ວ່າມາສະເລ່ຍເບິ່ງເປັນແຕ່ລະເດືອນແລ້ວເນາະ ບວກລົບຄູນຫານໃສ່ແຕ່ລະເດືອນແລ້ວ ຍັງບໍ່ພຽງພໍທີ່ວ່າລູກຈະຮອດອາຍຸ 18 ປີ ເນາະ ຮອດແຕ່ອາຍຸ 15 ປີລະໝົດສິນສົມສ້າງ ສົມມຸດວ່າຊີ້ ຍັງອີກ 3 ປີເນາະ 3 ປີຫັ້ນກໍຕ້ອງໃຫ້ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນຜູ້ສົ່ງຜູ້ຍື່ນໃຫ້ລູກຫັ້ນເປັນແຕ່ລະເດືອນໄປເນາະ ຕາມອັດຕາຄ່າຄອງຊີບໃນແຕ່ລະໄລຍະ ສົມມຸດວ່າຄ່າຄອງຊີບຕ່ຳເນາະ ກໍສົ່ງໜ້ອຍ ຄ່າຄອງຊີບສູງກໍສົ່ງສູງ ຕາມຄວາມເໝາະສົມ ຫຼືວ່າຕາມ ເຂົາເອີ້ນວ່າ ຕາມອັນອັດຕາການດຳລົງຊີວິດເນາະ ແຕ່ລະຊ່ວງ ແຕ່ລະປີຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບາດນີ້ມາເບິ່ງກໍລະນີສອງເນາະ ກໍລະນີສອງ ຖ້າຫາກວ່າເນາະ ຄູ່ຜົວເມຍຫັ້ນນະເນາະ ບໍ່ມີສິນສົມສ້າງເນາະ ບໍ່ມີສິນສົມສ້າງ ເນາະ ສານກໍຈະເປັນຜູ້ຕັດສິນເນາະ ໃຫ້ຝ່າຍຜູ້ມີພັນທະລ້ຽງດູຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຈ່າຍຄ່າລ້ຽງດູແຕ່ລະຄົນເປັນແຕ່ລະເດືອນເນາະ ຕາມອັດຕາຄ່າຄອງຊີບແຕ່ລະໄລຍະເນາະ ໂດຍທີ່ວ່າເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດຂອງພະນັກງານລັດເປັນພື້ນຖານໃນການຄິດໄລ່ເນາະ ເປັນພື້ນຖານໃນການຄິດໄລ່ ໝາຍຄວາມວ່າ ເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດເນາະ ຍົກຕົວຢ່າງວ່ານັບແຕ່ເດືອນ 1 2026 ຂຶ້ນເມືອເນາະ ຕາມເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດຂອງພະນັກງານລັດ 3 ລ້ານກີບ ເນາະ 3 ລ້ານກີບ ສົມມຸດວ່າເນາະ ເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດ ໝາຍຄວາມວ່າກະເດືອນໜຶ່ງເທົ່າກັບ 1 ລ້ານ 5 ແສນກີບເນາະ ສົ່ງໃຫ້ເປັນຄ່າລ້ຽງດູລູກເນາະ ຖ້າຫາກວ່າມີລູກສອງຄົນ ຢູ່ນຳແມ່ໝົດເນາະ ຢູ່ນຳແມ່ໝົດ ພໍ່ກໍຈະໄດ້ສົ່ງເປັນແຕ່ລະສອງຄົນ ເປັນສອງຄົນໄປເນາະ ເປັນສອງຄົນໄປ ເດືອນໜຶ່ງຜູ້ໜຶ່ງລ້ານຫ້າ ສອງຄົນກໍເປັນ 3 ລ້ານ ໃສ່ສາມຄົນ ສີ່ຄົນກໍບວກກັນຂຶ້ນໄປຕາມນັ້ນເນາະ. ແລ້ວວ່າ ຖ້າຫາກວ່າເນາະ ກໍລະນີທີ່ວ່າສິນສົມສ້າງຫັ້ນນະເນາະ ສິນສົມສ້າງ ຫາກວ່າເປັນເຮືອນເນາະ ເປັນເຮືອນທີ່ຄອບຄົວດຳລົງຊີວິດຢູ່ນັ້ນເນາະ ຜົວຫຼືເມຍທີ່ມີລູກ ຢູ່ນຳນັ້ນເນາະ ຜົວຫຼືເມຍທີ່ມີລູກທີ່ຢູ່ນຳຫັ້ນນະເນາະ ຖືວ່າຈະເປັນຜູ້ໄດ້ຮັບບຸລິມະສິດຢູ່ເຮືອນເນາະ ແລະ ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນເນາະ ຈະເປັນຜູ້ບຸລິມະສິດກ່ອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ. ສົມມຸດວ່າລູກຢູ່ນຳແມ່ເນາະ ແມ່ກໍຈະໄດ້ຮັບບຸລິມະສິດເປັນຜູ້ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ ແຕ່ວ່າມັນຍັງເປັນສິນສົມສ້າງຢູ່ຫັ້ນ ເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າກໍລະນີເນາະ ມູນຄ່າເຮືອນຫາກສູງກວ່າພູດຂອງຜູ້ມີພັນທະລ້ຽງດູລູກເນາະ ໄດ້ຮັບອັນນັ້ນເນາະ ກໍໃຫ້ຜູ້ໄດ້ຮັບເຮືອນນັ້ນສົ່ງມູນຄ່າເກີນ ສົ່ງມູນຄ່າເກີນໃຫ້ອີກແກ່ຝ່າຍໜຶ່ງເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າ ຍົກຕົວຢ່າງ ສິນສົມສ້າງເຮືອນຫັ້ນເນາະ ມູນຄ່າ 500 ລ້ານກີບ ສົມມຸດວ່າ 500 ລ້ານກີບເນາະ. ສະນັ້ນລະ ມາແບ່ງສະເລ່ຍເສຍຄ່າລ້ຽງດູລູກເນາະ ມາແບ່ງສະເລ່ຍເສຍຄ່າລ້ຽງດູລູກ ຫາກວ່າຖືກແຕ່ປະມານ 300 ລ້ານເນາະ 300 ລ້ານ ຈົນຮອດ 18 ປີ ໝົດແຕ່ 300 ລ້ານ ສົມມຸດວ່າຊີ້ເນາະ ໝົດແຕ່ 300 ລ້ານ ຍັງອີກ 200 ລ້ານທີ່ເຫຼືອ ສະນັ້ນກໍຈະໄດ້ສົ່ງຄືນໃຫ້ຜູ້ເປັນພໍ່ ເນາະ ຜູ້ເປັນພໍ່ເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວ ຖືວ່າສະຫຼຸບອີກວ່າໜຶ່ງເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າງ່າຍໆ ຫາກວ່າຜົວເມຍມີການຢ່າຮ້າງກັນເກີດຂຶ້ນເນາະ ມີຫາກການຢ່າຮ້າງກັນເກີດຂຶ້ນ ບັນຫາຊັບສົມບັດເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າຊັບເດີມຂອງໃຜໃດໃຫ້ເປັນຂອງໃຜນັ້ນ ສ່ວນສິນສົມສ້າງກໍແບ່ງເປັນພູດສະເໝີກັນເນາະ ແບ່ງເປັນພູດສະເໝີກັນ ຍົກເວັ້ນແຕ່ວ່າຜູ້ທີ່ມີ ຄວາມຜິດຕໍ່ສາຍຜົວເມຍເນາະ ຜົວໄປທຳມິດສະຈານ ບໍ່ ເມຍໄປທຳມິດສະຈານ ຜູ້ທີ່ໄປທຳມິດສະຈານຫັ້ນ ກໍຈະໄດ້ແຕ່ເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງສິນສົມສ້າງ ໄດ້ແຕ່ໜຶ່ງສ່ວນສາມຂອງສິນສົມສ້າງນັ້ນ. ສ່ວນລູກເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າລູກທີ່ບໍ່ທັນເຖິງອາຍຸ 18 ປີ ບໍ່ທັນເຖິງອາຍຸ 7 ປີເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າຈະໃຫ້ບຸລິມະສິດແກ່ຜູ້ເປັນແມ່ເປັນຜູ້ຮັບໄປລ້ຽງ ຍົກເວັ້ນແຕ່ວ່າແມ່ບໍ່ຮັບເອົາເນາະ ຫຼືວ່າແມ່ຫັ້ນບໍ່ມີເງື່ອນໄຂພຽງພໍ ເທົ່າກັບພໍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ກໍຈະໃຫ້ຢູ່ນຳຜູ້ເປັນພໍ່. ບັດນີ້ໃນກໍລະນີທັງພໍ່ທັງແມ່ບໍ່ຮັບເອົາທັງສອງເນາະ ສານກໍຈະພິຈາລະນາໃຫ້ບຸກຄົນທີສາມ ເປັນຕົ້ນໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ຂອງທັງສອງຫັ້ນເນາະ ເປັນຜູ້ນຳໄປລ້ຽງ. ບັດນີ້ການພິຈາລະນາຄ່າລ້ຽງດູລູກເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າລູກຢູ່ນຳຝ່າຍໜຶ່ງ ອີກຝ່າຍບໍ່ມີລູກຢູ່ນຳ ຈະຕ້ອງໄດ້ສົ່ງ ແລະ ຍື່ນໃຫ້ອີກລູກຫັ້ນເນາະ ໃຫ້ເດືອນໜຶ່ງເທົ່າກັບ ຖ້າວ່າໄລ່ຕາມອັດຕາກົດໝາຍເນາະ ເທົ່າກັບເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດຂອງພະນັກງານເນາະ ເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດຂອງພະນັກງານ. ຍົກຕົວຢ່າງວ່າປີໜ້າເງິນເດືອນຕ່ຳສຸດຂອງພະນັກງານ 4 ລ້ານເນາະ ກໍອາດຈະເປັນເດືອນໜຶ່ງ 2 ລ້ານສົ່ງໃຫ້ລູກ. ຖ້າວ່າປີໜ້າ 5 ລ້ານ ກໍຈະເປັນເດືອນໜຶ່ງ 2 ລ້ານ 5 ສົ່ງໃຫ້ລູກໄປນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຖືວ່າບັນຫາການແບ່ງປັນຊັບສົມບັດ ແລະ ການແບ່ງປັນ ຫຼື ການຄຸ້ມຄອງລູກທີ່ກຳນົດໄວ້ຢູ່ໃນປະມວນກົດໝາຍແພ່ງ ແລະ ກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການດຳເນີນຄະດີແພ່ງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບພຽງນີ້ ຂໍຂອບໃຈ.